Lo, numan asai dem, Khrista me ya yang bo salam chai tem na. Ya, sa atawe, hato witu dum bo. Tau pai ben nyau lak ching ne Kahwang alam ep tampo. Hayang a Kahwang so sa lak ching alam ep tampo chang ngawana. Tawa Longchang Bumeinok ma pu bo ayan chang wana. Hayang a man meng bo nok sa cha ne pu yang ke. Hayang pun, ya du so mai bo na 1970 wangpeng mam anyu apalan Christian ne meng yang ke. Tau yong mong mai lai nyolak chana akung wang ngo lai mai yang man nyo kape anyu apa ni mo ni ka tong nyom yan dai yang ke. Hayang bo tau mi nok mo ngo lai cheng han nyo yang. Tau pai ben ihu bo mong chang yo ong wal long ba ki long ngo yang ke. Mong pai ben school te 1984 ma talak se Bumeinok to recommend yu bo ki e. Bumeinok recommend na mano tam yang ke. Longchang Bumeinok to minyong phana. Sa Mon pai ben school ma pai bo cham se. Headmaster a executive secretary meng lak se tai. Ala ba meli me pai lak se ngo. In charge headmaster ba tiang an hake ngo gu se. Iya, plan bi bem amin nyan yang haka anga tanyang ke. Obi headmaster pai ya pai iya. Entrance test a cha je min ya ngo. First term exam dai le lakai. Se tapa to yo ong ngang yang ke ngang pom mo. Tuman class ong tuman ka ta pan manga ngo bu yo mo to mark. Samai se to yang ke. Tuman to Kahwang di minyong pha bu. Among chang me mong mai bu sap sap yang ke. 1984 to 86 to mo pang peng lim nyawa so pai ma. Konyak ngang masaha pa se tu yi nang oklak yang ke yang to. English mi te menyau lak jeng na, Chakhesang ka tok te, Pfütsero te cham ta yang ke. Ta ma 1987 to 89 wangpeng nyau yang ke. Hawan da obi Pfütsero to pa ya pe. Principal ba am doctorate nyau lak jeng na America te tai. Ani principal ala Korea ma pa ong kalak si man ong pango. Hawan te acting principal i yang ke. Tenenga pai bu pai bu ka tali to khong ko mo accept na meng lakai. Enten te so ya ngo lak si da ba to ye ong among mai. Kahwang de minyong pa. Pa ben nyau lak jeng na alama ke pu yang no se. Aso ma wangpeng lim nyau so yang a. Bangjum me Yonghong Bumeinok ma so sa lak jeng na tau son yang ke. Yonghong Bumeinok ma wangpeng ban ma tet ngo yang ke. 1990 to 2007. Ato mong mo lung bo tu so awi ikim ne. Ayang pui Yonghong Bumeinok ate ne mano tam bo jeng tau. Ngamik ni helum ak iho na. Awang ne ate tau asa ong bu. Bumeinok ne mano yang, ate nok ya matam yang ke, Yonghong nau ya pai mu. Anyo Baptist lak license bongkong se advisor bo to tong ha se tong yang, Baptist license tong na tam yang ke, na mano tam yang ke. Lin se ba me 2008 me transfer to Tala na talak na ngai. Kata 40 ngoi iman na mano ya ata Tala ching ngoi to yang ke. Yonghong Bumeinok te yo ong a minyong pha be. Yonghong Bumeinok te Kahwang a wangtang tawo ep yang mohiman ayong sok atam si. Anyo Tala ma 2008 to 2023 wangpeng pan mo wok. Mong me tau hang he ling. Awi ikim ne Kahwang a ngi ngo kalak. Ayang bui Tala Bumeinok ate ne mano yang ke. Te nok manau cha hai ngo bu. Nau tak pu ching na tawa nok da cha kan cha kan ya ate kim kim. Te ma bo tu ngoi ya ata yang ke. Hayang bui, ya tu so yem nau ka tok nyom yan dai yang ke. Tau hai me tau tak kesek tak nyi che nyi che che ngai. Tawa nok da nyi che nyi che kim. Bumeinok ngau ye pang be ye ang be ne mano. Tape record ngo ya ata ne mano tam tak mai tam yang ke. Anyo tenung tau lak lak si itu pede. Retirement me se yang a tiet tan me nok yong mai. Nok wi tam yang ke, room peli kai Tala Bumeinok to chang yong mong mai bu. Tala Bumeinok to Kahwang ye lak pa mohiman si. Wangtang tawo epyang hahtok ikem yahtok ikem pu mohiman. Wangtang Kahwang a Tala Bumeinok to mohiman to. Anyo, kempa me, Konyak Bangjum yaktong pulan, sa ango balan, yong mongmei be minyong panang. Chinghanok na Bumeinok lante, sanghi pong telaye. Sengengin me, lingin chacha me. Chama pong apai be Bangjum Bumeinok. Bangjum he Bumeinok minyong panang. Bangjum he Bumeinok nyi sayang apang. Ate lingin wangpeng lem ngoi apa atam yang ke. Tenung auto lak-lak se to bede. Bumeinok hai Bangjum nyi sayang a ngakam ki 35,000 pa tening to. Ato lingin ha retire ane meng na. Ya ong among mai be Bangjum yaktong pulan to. Kahwang acil lo sang so kang se. Konyak Bangjum yaktong pulan tu mei wan ma mete ke po ang to bo se. Mongmei bengalan. So kena halan nga tem na. Kahwang ajelak pe mohiman si. Amen.